یِم کباب بٕزنہٕ باپتھ نہ پیوٚو مےٚ زیُنٕے زالُن، نہ پیٚیہِ مےٚ ژِنے ژھانٛڈنہِ۔ بالکل سِمپٕل تہٕ آسان طریٖقہٕ رِستہٕ تہٕ کباب بناونُک چھُ یتھ ویڈیوس منٛز مےٚ تۄہہِ سۭتۍ شِیر کوٚرمُت۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ تُہۍ وٕچھِو ویڈیو ٲخرس تام تہٕ ییٚمہِ ویڈیوُک تُلِو فٲیدٕ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وۄمید چھم زِ تُہۍ سٲری ٲسِو بصحت سلامت۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن تۄہہِ تہِ اَسہِ پننِس حفظ امانس منٛز۔ یہِ مَژھِ ہن ٲس مےٚ گۄڈٕ تختس پٮ۪ٹھ دٔجمٕژ تہٕ تَمہِ پتہٕ ترٛٲو مےٚ یَتھ نیامہِ منٛز۔ تۄہہِ وٕچھِو زِ اَتھ منٛز ترٛایہِ مےٚ بٔڑٕ ٲلَن ہٕنٛدۍ دانہٕ۔ اَتھ مَژھِ چھِ مےٚ کباب بناوٕنۍ۔ بالکل آسان طریٖقہٕ چھُ یہِ کباب بناونُک، یُس بہٕ تۄہہِ سۭتۍ شِیر چھَس کران۔ وٕچھتو یَتھ منٛز کُس کُس مصالہٕ ترٛاوٕ بہٕ۔ ییٚتٮ۪تھ ترٛٲو مےٚ یَتھ مَژھِ لیٚدٕر تہٕ مرژٕوانٛگُن تہٕ سۭتی ترٛووُس ٹھوٗل اَکھ تہِ۔ اَمہِ پَتہٕ کَرون یہِ مَژھ بالکل اَصٕل پٲٹھۍ تیار۔ تہٕ اَمہِ مٔزیٖد چھُ مےٚ اَتھ منٛز ترٛوومُت شونٛٹھ پوڈَر رَژھِ ہنا، بیٚیہِ چھُ مےٚ اَتھ منٛز زیٖرہ پوڈَر رَژھِ ہنا ترٛوومُت۔ اَمہِ علاوٕ چھِ مےٚ یِمَن کبابَن نوٗن رَژھِ ہنا تہِ ترٛٲومٕژ۔ وۄنۍ گوٚو اَمہِ کَتھِ ہُنٛد گژھِ دھیان تھاوُن زِ کبابَن گژھِ نہٕ نوٗن گژھُن زیادٕ کینٛہہ۔ مےٚ چھِ واریاہ لَٹہِ وٕچھمُت زِ وازَن تہِ چھُ گژھان کبابَس نوٗن تیز۔ وۄنۍ اگر مہراز دعوتَس گوکھ، پَتہٕ چھِ تِم بے شعور وٲرۍوۍ أمِس نۄشہِ عمرِ دِوان پامہٕ زِ کبابس اوسوٕ تتہِ نوٗن گوٚمُت زیادٕ، شوٹھن کھوٚتوٕ بٕلڈ پرٛیٚشَر تہٕ شوٹھن ما پھٹہِ رگ۔ بد کردار تہٕ ظٲلِم وٲرۍوٮ۪ن گژھِ کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ بہانہٕ لگُن اتھس منٛز، نتہٕ اگر روٚنمُت وازن اوس تہٕ بچارِ نۄشہِ کیٛاہ کرِو؟ دپان چھِنہ، تلوارِ ہُنٛد زخم چھُ بلان، مگر زبٲنۍ ہُنٛد زخم چھُنہٕ بلان ہرگز تہِ۔ توے پیوم ضِمنن ییٚتٮ۪تھ یاد تہٕ تۄہہِ سۭتۍ کوٚرُم شِیر۔ وۄنۍ اگر کانٛہہ نۄشہِ آسہِ ظٲلِم وٲرۍوِس منٛز، پتہٕ اگر یِتھی کباب بنٲیِو تہٕ دھیانٕے ٲسۍزیو تھاوان، تِکیٛازِ پتہٕ ما پھٹیو تِمن ظٲلِم وٲرۍوٮ۪ن رگ تہٕ تۄہہِ کھسہِ ہٕٹمُٹس پٮ۪ٹھ کیس۔ چوٗنٛکہِ وازوانس منٛز چھِ یہِ کتھ یِوان وننہٕ زِ رِستہٕ یا کباب بناونہٕ باپتھ گژھِ مژھ آسٕنۍ تازٕ، خاص کر ییٚلہِ رِستہٕ آسن بناوٕنۍ۔ یہِ مژھ چھنہٕ تازٕ کینٛہہ، یہِ چھِ کالٕچ مژھ۔ یہِ مژھِ ہن ییٚلہِ مےٚ تیار کٔر، تمہِ پتہٕ تھٲو مےٚ یہِ فرجس منٛز أڑِس گنٹس۔ تہٕ اَڑِ گنٹہٕ پتہٕ أنۍ مےٚ تہٕ ترٛٲو مےٚ یَتھ نیامہِ منٛز واپس تہٕ رلٲومَس خوٗب دانہِ وَلہِ ہن۔ اَمہِ پتہٕ چھِ مےٚ یِم جگاڑوٗ سیٖکھ بنٲومٕتۍ۔ ترٛےٚ ترٛےٚ سِٹکہٕ چھِ مےٚ نِمژٕ تُجہِ ماز بناونٕچہِ، تِمنٕے چھِ مےٚ پٮ۪ٹھٕ یہِ گۄڈٕ ٹیپ سۭتۍ بنٛد کَرِمَژٕ تہٕ تَمہِ پتہٕ چھُ مےٚ تِمن پٮ۪ٹھٕ ایلمونِیَم فایِل وولمُت تہٕ یِمنٕے سیٖکن پٮ۪ٹھ چھَس بہٕ یہِ کبابہٕ بناوان۔ ہَنہِ ہَنہِ چھُ اَتھ پٮ۪ٹھ یہِ ماز کھالُن۔ یہِ چھِ صبرٕچ تہٕ محنتٕچ کٲم۔ بالکل صبرٕ سان چھِ یِم کبابہٕ مَژھِ ہن یِمن سیٖکن پٮ۪ٹھ کھالٕنۍ تہٕ پتہٕ چھُ اَتھ اَتھس مَتھُن آب قطرٕ تہٕ پتہٕ چھُ یِمن دیُن پٮ۪ٹھٕ پھش تہٕ تاکہِ یِمن بَنہِ سموٗتھ سرفیس، مَژھِ نیرِ اَصٕل پٲٹھۍ واش تہٕ بیٚیہِ بَنَن کبابہٕ ہِہی۔ وۄنۍ وٕچھتو تُہۍ، یہِ اَکھ کبابہٕ بنوو مےٚ بالکل پٔرفیکٹ۔ اَمہِ پتہٕ وٕچھتو وۄنۍ کِتھ کٔنۍ بٕزن بہٕ یہِ کبابہٕ، یہِ کِتھ کٔنۍ کرن بہٕ تیار۔ بالکل آسان تہٕ سِمپٕل طریٖقہٕ۔ وٕچھتو یپٲرۍ کِنۍ چھِ مےٚ گیس زولمُت تہٕ اَتھ چھِ مےٚ فٕلیم تھٲومٕژ ہاے۔ أتھۍ گیسَس پٮ۪ٹھ کِتھ کٔنۍ کرن بہٕ یہِ کبابہٕ تیار، تُہۍ چھِو وٕچھان بالکل۔ بہٕ ہاوان نہٕ پوٗرٕ کینٛہہ، بہٕ ہاوان شاٹٕے۔ مےٚ دوٚپ تُہۍ ما دٔپِو خبر أمۍ ما ہوو فیک۔ بہٕ چھَس نہٕ زانٛہہ تہِ فیک ہاوان۔ یہِ مےٚ بنان چھُ ویٖڈیووَس منٛز، تیُتھ چھَس بہٕ تۄہہِ سۭتۍ شِیر کران۔ ماشاء اللہ چھُ اللہ تعالیٰ یِمن نعمژن سٮ۪ٹھٕے لطف دِوان تہٕ ییٚمہِ کِنۍ مےٚ ذایقہ چھُ پیوٚمُت چنلہِ پٮ۪ٹھ ناو تہٕ مےٚ چھِ پننہِ گرِ سٲری ونان کہِ چٲنۍ اتھٕ چھِ میٖٹھۍ تہٕ چانٮ۪ن اتھن منٛز چھُ یہِ ٹیسٹ۔ تۄہہِ منٛز ییٚمۍ نہٕ زانٛہہ تہِ کباب آسن بنٲومٕتۍ، سُہ ییٚلہِ یہِ ریسِپی ٹرٛاے کرِ نا، تۄہہِ باسہِ زِ کباب بناوُن چھُ بالکل سِمپٕل تہٕ آسان۔ وۄنۍ گوٚو، گۄڈٕ چھِ امِچ مژھ آسان تختہٕ مۄنڈرِ پٮ۪ٹھ نیُک نیُک کرُن، پتہٕ چھِ آسان نیامہِ منٛز تتھ بیٚیہِ دگہِ ہن دِنۍ تہٕ پتہٕ چھِ آسان مصالہٕ، ٹھوٗل ووٗل، باقٕے چیٖز تتھ رلاوٕنۍ۔ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ فضلہٕ کرمہٕ سۭتۍ چھِ مےٚ پرٛٮ۪تھ وِزِ شابٲشی میلان تہٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ کامہِ منٛز، رننس پاکنسٕے منٛز نہٕ کینٛہہ، یہِ چھِ رۄب سٕنٛز مہربٲنی۔ یپٲرۍ کِنۍ وٕچھتو، وۄنۍ اوٚن مےٚ یہِ بیٛاکھ اکھ کباب تہِ بنٲیِتھ۔ یہِ تہِ بوٗز مےٚ اَمے طریٖقہٕ یتھ گیسَس پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ گوٚو، یِم کباب زٕ ٲسۍ مےٚ واریاہ بٔڑۍ بنٲومٕتۍ، یعنی کہِ ارٕ ورٕ سِٹِک ہیٚرِ پٮ۪ٹھ بۄن تام، اس لیے ٲسۍ مےٚ گیسَس زٕ گاگ زٲلۍمٕتۍ۔ تہٕ یِمو سیٖکو پٮ۪ٹھ تُلۍ مےٚ یِم کباب، حالانکہِ یِم چھِ تٔتی تٔتی، تٕرٕنۍ چھِنہٕ کینٛہہ۔ تُہۍ چھِو وٕچھان سِٹکہِ کِژھ آسہٕ مےٚ بنٲومٕژ کباب سیٖکھ۔ تہٕ وۄنۍ کَرٕ بہٕ یِمَن کَٹِنٛگ، یِمَن کبابَن۔ چوٗنٛکہِ گۄڈٕنِکۍ یِم مےٚ زٕ کباب بَنٲے، تِم بَنے ہَنا لیٚدٕرۍ پَہَن، یِم زٕ چھِ رنٛگَس منٛز ہَنا وۄزٕلۍ پَہَن، تِکیٛازِ گَرِکیو دوٚپ، مَرژٕوانٛگُن پیوٗنٛتاہ ترٛٲوزِہا یِمَن زیادَے پَہَن۔ پَتہٕ یُس باقٕے مَژھِ ہن ٲس، اَتھ رَلو مےٚ بیٚیہِ مَرژٕوانٛگُن چَمچہٕ۔ تُہۍ چھِو وٕچھان، یِم چھِ وۄزٕلۍ پَہَن تہٕ گۄڈٕنِکۍ زٕ چھِ لیٚدٕرۍ پَہَنَتھ گٔمٕتۍ۔ یِتھ کٔنٮ۪تھ کٔرۍ مےٚ یِم سٲری کبابہٕ تیار تہٕ وۄنۍ چھِ مےٚ یِمن کبابن بگار کرُن، بٔزیُن کرُن یتھ وازٕ چھِ ونان۔ میٖٹ مصالہٕ، زیٖرا پوڈَر، شونٛٹھ پوڈَر، مرژٕوانٛگُن تہٕ امہِ مزید چھِ مےٚ اتھ سۭتۍ بیٚیہِ کینٛہہ چیٖز ایڈ کرٕنۍ، سُہ وٕچھِو تُہۍ ٲخرس تام، ییٚلہِ تُہۍ پوٗرٕ ویٖڈیو وٕچھِو، ریسِپی پوٗرٕ وٕچھِو۔ فی الحال کرٕ بہٕ یِم مصالہٕ یتھ تیٖلس پٮ۪ٹھ فرٛاے۔ مَوَل چھِ مےٚ تھٲومٕژ بویِل کٔرِتھ تہٕ امہِ منٛز ترٛاووس یہِ آبہٕ اوٚڑ کاشوٕ کھنٛڈ تہٕ کَرون یہِ مصالہٕ بالکل اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے۔ ییٚتھۍ ویٖڈیوَس منٛز وٕچھِو تُہۍ رِستہٕ تہِ کِتھۍ بَنٲے مےٚ، حالانکہِ مَژھ ٲس کالٕچ، تازٕ ٲس نہٕ کینٛہہ۔ مےٚ کٔر کوٗشِش، مےٚ کٔر محنت تہٕ رِستہٕ تہِ چھِ بَنیمٕتۍ واریاہ اَصٕل۔ تہٕ ییٚتٮ۪تھ ترٛوو مےٚ اَمہِ رِستُک رَس قطرٕ یَتھ مصالَس سۭتۍ۔ تہٕ یہِ مصالہٕ چھُ بالکل اَصٕل پٲٹھۍ فرصت سان کَرُن تیار۔ وۄنۍ کَرَکھ بہٕ یِم ترٛےٚ ترٛےٚ پیٖس کباب یَتھ مصالَس منٛز فرٛاے۔ چوٗنٛکہِ کبابَن خٲطرٕ گژھِ بوٚڑُے پَہَن بانہٕ آسُن تہٕ تیٚلہِ واتہٕ ہَن یِم سٲری اِکوَٹَے اَتھ منٛز۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ مےٚ ترٛےٚ ترٛےٚ پیٖس یِم فرٛاے کٔرۍ تہٕ پَتہٕ ترٛٲے مےٚ یِم سٲری کباب أتھۍ تایہِ منٛز۔ چوٗنٛکہِ مَژھ ٲس کالٕچ تہٕ تَمہِ باوجوٗد تہِ بَنے کباب بالکل سپیشَل تہٕ مَزٕدار۔ چوٗنٛکہِ ویٖڈیوَس منٛز کٔر مےٚ تۄہہِ سۭتۍ گۄڈٕنٮ۪تھ یہِ کبابَن ہٕنٛز ریسِپی شِیر، تہٕ اٮ۪نٛڈَس پٮ۪ٹھ کَرٕ بہٕ ییٚتھۍ ویٖڈیوَس منٛز تۄہہِ سۭتۍ رِستَن ہٕنٛز ریسِپی شِیر۔ وۄنۍ گوٚو ییٚلہِ مےٚ یِم رٔنۍ تہٕ مےٚ بَنٲے گۄڈٕ رِستَے تہٕ تَمہِ پَتہٕ بَنٲے مےٚ کباب۔ وٕچھتو یِم سٲری کباب گٔے تیار تہٕ وۄنۍ ترٛٲے مےٚ یَتھ پَلیٹَس پٮ۪ٹھ یِمہٕ۔ تہٕ وازوانَس منٛز چھِ دانہِ وَلہِ ہُنٛد اَہَم رول تہٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ سِنِس چھِ تقریٖباً یِوان پٮ۪ٹھٕ دانہِ وَل چھَکنہٕ۔ دانہِ وَل چھِ مےٚ چھٔلِتھ چھٔکِتھ تہٕ نیُک نیُک کٔرِتھ تھٲومٕژ تہٕ یہِ دانہِ وَل ہَتھ ترٛاوٕ بہٕ یِمَن کبابَن پٮ۪ٹھٕ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وٕچھتو کباب کِتھۍ سُپیشَل بَنے۔ یَپٲرۍ کِنۍ چھَس بہٕ یہِ رِستَن ہِنٛز مَژھ دَگان۔ اَتھ منٛز یِم رَگہٕ وَگہٕ چھِ آسان، یِم چھِ آسان تھوٚد تُلنہِ، یا کانٛہہ چربہٕ پھوٚل آسہِ یُس نہٕ دَگنہٕ یی کینٛہہ، یہِ تہِ تُلوس تھوٚد۔ حالانکہِ یہِ ٲس نہٕ رِستَن لایق مَژھ کینٛہہ۔ توٚپتہٕ تہِ چھِ اَتھ بَنان سُپیشَل رِستہٕ۔ ییٚتہِ چھِو تُہۍ وٕچھان، نوٗن رَژھِ ہنا رَژھِ ہنا چھَس بہٕ یِمَن رِستَن ترٛاوان۔ تہٕ یَپٲرۍ کِنۍ چھُ مےٚ تھوٚمُت گرما گرم آب، اَتھ منٛز چھَس بہٕ یہِ ژھۄٹہٕ ترٛاوان تہٕ بَس بہٕ چھَس پَتہٕ یہِ اَتھ دِوان دَگہِ ہَن۔ یُتھُے پَتہٕ یہِ باسان چھِ ژھۄٹہٕ لوٚگ ہیوٗ، تہٕ بیٚیہِ چھَس بہٕ اَتھ گرم آبَس منٛز یہِ ترٛاوان۔ اَتھ منٛز چھَس دَگہِ ہَن دَگہِ ہَن دِوان۔ ییٚتٮ۪ن کٔرۍ مےٚ اَتھ بٕڈٕ ٲلہٕ دانہٕ ایڈ، بیٚیہِ ترٛوومَس رُہُن۔ رِستَن ییٚلہِ رُہُن تہٕ بٕڈٕ ٲلہٕ دانہٕ چھِ ترٛاوان، یِم چھِ بَڑٕ ٹیسٹی تہٕ مَزٕدار بَنان۔ چوٗنٛکہِ وازوانَس منٛز چھُ اَتھ مَژھِ یِوان چرٕب ترٛاونہٕ، تہٕ ییٚتٮ۪تھ ترٛاوٕ بہٕ تَمہِ بدلہٕ اَتھ ٹھوٗل اَکھ۔ اَمہِ پَتہٕ دِژ مےٚ اَتھ بیٚیہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ دَگہِ ہَن تہٕ یہِ مَژھ کٔر مےٚ اَصٕل پٲٹھۍ تیار۔ مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈٕ تہِ زِ یہِ مَژھ ٲس نہٕ رِستَن لایق کینٛہہ، بیٚیہِ ٲس ٹھنٛڈٕ تہِ۔ چوٗنٛکہِ کبابَن لایق ٲس یہِ اَصٕل، تِکیٛازِ اَتھ ٲسۍ یِم چربہٕ بَلاے اَکھ منٛز یِم نٲر وٲر، یِم غدوٗد ہی، یِم تُلۍ مےٚ اَتھ دَگنَس دوران تھوٚد تہٕ مےٚ دوٚپ، نہ، رِستہٕ گژھن بَنٕنۍ پھر بھی کھیٚنۍ لایق، تِکیٛازِ گَرِکیو وَنیو ہوٹلہٕ پٮ۪ٹھ اَنو۔ مےٚ دوٚپمَکھ، نہ، وَلہٕ بہٕ بَناوٕ أتھی مَژھِ، بہٕ کَرٕ کوٗشِش، اِنشاء اللہ الرحمٰن بَنَن اَصٕل۔ وٕچھتو، رِستہٕ بَناونہٕ وِزِ چھِ آسان اَتھٕ ترٛاوُن یَلہٕ، وارٕ وارٕ چھِ اَتھ آسان شیپ دِنۍ۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ یہِ رِستہٕ بَناوو، یہِ چھُ آسان ترٛاوُن آبَس منٛز۔ چوٗنٛکہِ اگر نہٕ یِم وٕچھنَس منٛز پَتہٕ رَننہٕ پَتہٕ باسَن وازوانٕکۍ ہِوۍ رِستہٕ کینٛہہ، مگر یِم گژھن وازوان رِستہٕ کی پٲٹھۍ بالکل سافٹ، تِکیٛازِ چوٗنٛکہِ اَتھ چھِ، تُہۍ تہِ چھِو وٕچھان، اَتھ چھِ یِم چربہٕ لِش لِش ہِش منٛز، اَمہِ کہِ وجہ سۭتۍ ہٮ۪کَن یِمَن ہلکہٕ ہلکہٕ کرٛیک تہِ یِتھ رَننَس دوران۔ وۄنۍ گوٚو، ٹیسٹ گژھِ یِمَن ایٚکچُوَل وازوانُک ہیوٗ تہٕ بیٚیہِ گژھن وازوان رِستَن ہِنٛدۍ پٲٹھۍ یِم سافٹ یِم رِستہٕ۔ وٕچھتو، بیٛاکھ اَکھ رِستہٕ تہِ بَنوو مےٚ، یہِ ترٛاوَن بہٕ اَتھ آبَس منٛز۔ یِتھ کٔنۍ مۄکلٲے مےٚ سٲری رِستہٕ بَنٲیِتھ۔ وۄنۍ چھِ یِمَن رِستَن گرٛٮ۪کہٕ زٕ ژور دِنہِ، یِم لاگہٕ بہٕ یَتھ بانَس منٛز، بسم اللہ کٔرِتھ۔ یُتھُے یِمَن اَصٕل پٲٹھۍ گرٛٮ۪کہٕ زٕ ژور یِن، تہٕ تَمہِ پَتہٕ چھِ یِم رِستہٕ اَمہِ آبہٕ منٛز کَڑٕنۍ وۄنۍ نٮ۪بَر۔ گرٛٮ۪کھ یِنہٕ پَتہٕ وٕچھتو تُہۍ یِم رِستہٕ کِتھۍ درٛاے اَصٕل۔ وۄنۍ کَڑَکھ بہٕ یِم اَمہِ آبہٕ منٛز نٮ۪بَر تہٕ یِم ترٛاووکھ ٹھنٛڈٕ آبَس منٛز، تہٕ یِمَن رِستَن کَڑو چھۄکھ اَتھ ٹھنٛڈٕ آبَس منٛز۔ یِمَن رِستَن یُس یہِ رَس ہن چھِ، یہِ ہٮ۪کو پَتہٕ أسۍ چھٲنِتھ ترٛٲیِتھ یِمنٕے رِستَنٕے۔ تہٕ وۄنۍ گوٚو، یہِ ٲس کالٕچ مَژھ تہٕ مےٚ کوٚر نہٕ سُہ اَتھ منٛز اِستعمال کینٛہہ۔ تُہۍ چھِو وٕچھان زِ رِستہٕ کِتھۍ سافٹ چھِ بَنیمٕتۍ، وٕچھتو، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ اَمہِ پَتہٕ لٲگۍ مےٚ یِم بیٚیہِ پاکَس بدل آبَس منٛز۔ یَپٲرۍ کِنۍ وٕچھتو، اَتھ کھژٕ گرٛٮ۪کہٕ زٕ ترٛےٚ یِمَن رِستَن۔ رِستَن گژھِ پاکَن لَگٕنۍ خوٗب۔ یَپٲرۍ کِنٮ۪تھ کوٚر مےٚ تایہِ منٛز تیٖل تہٕ اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ گَنٛڈٕ اوٚڑ۔ گَنٛڈٕ یُتھُے فرٛاے گوٚو تہٕ اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ مَرژٕوانٛگَن چَمچہٕ اَکھ تہٕ بیٚیہِ ترٛوومَس وَرِ رَژھِ ہَن اَکھ تہٕ یہِ مصالہٕ کَرون بالکل اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے۔ ییٚتھی ترٛوو مےٚ اَتھ لیٚدرِ رَژھِ ہَنا اَکھ، بٲدیان رَژھِ ہَنا اَکھ، بیٚیہِ ترٛٲومَس یِم ثوبوٗت مصالہٕ، بٔڑ ٲل اَکھ تہٕ بیٚیہِ ترٛٲومَس سَبٕز ٲلہٕ زٕ ژور تہٕ بیٚیہِ ترٛوومَس رۄنٛگہٕ پھوٚل اَکھ تہٕ بیٚیہِ ترٛوومَس زِرِ رَژھِ ہَنا تہِ۔ یِم مصالہٕ کٔرۍ مےٚ لو فٕلیم پٮ۪ٹھ فرٛاے تہٕ أتی تُل مےٚ یِمو رِستو منٛز رَس قطرٕ ہن، یہِ ترٛوو مےٚ اَتھ۔ یہِ مصالہٕ چھُ بالکل اَصٕل پٲٹھۍ آسان فرٛاے کَرُن۔ یِمَن وازوان ریسپِیَن منٛز چھِ ہلکہٕ پھُلکہٕ مصالہٕ آسان ترٛاوٕنۍ تہٕ یِم چھِ بالکل سُپیشَل تہٕ مَزٕدار بَنان، بیٚیہِ چھِنہٕ زیادٕ تیز بَنان کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ تُل مےٚ یہِ بَگار تہٕ یہِ ترٛوو مےٚ بسم اللہ کٔرِتھ یِمَن رِستَن منٛز تہٕ یِمَن رِستَن چھِ کٲفی پاکہٕ ہن دِنۍ تہٕ یَپٲرۍ کِنۍ ترٛٲو مےٚ یہِ مَولہِ ہن یَتھ آبَس منٛز تہٕ اَتھ کَڑو رنٛگ۔ رِستَن ٲسٕس بہٕ ماز رَسُک آب چونٛچہِ چونٛچہِ تہِ ترٛاوان تہٕ یِمَن لوٚگ کٲفی پاکَن تہٕ اَتٮ۪تھ ترٛایے مےٚ یِمَن یہِ نیوٗل گَنٛڈٕ نیُک نیُک کٔرِتھ، اَمہِ سۭتۍ چھِ رِستہٕ سٮ۪ٹھٕے مَزٕدار بَنان۔ اَمہِ پَتہٕ ترٛوو مےٚ یِمَن یہِ مَولہِ آبُک کاشوا کاشوا تہِ تہٕ بیٚیہِ ترٛٲومَس میتھِ رَژھِ ہن اَکھ تہِ تہٕ اَمہِ پَتہٕ دیُت مےٚ یِمَن خوٗب پاکھ۔ مازٕچ رَس ہن تہِ ترٛٲو مےٚ اَتھ ہَنہِ ہَنہِ تہٕ بیٚیہِ ترٛوو مےٚ اَتھ یہِ مَولہِ آب تہِ ہَنہِ ہَنہِ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، وٕچھتو تُہۍ رِستہٕ ییٚلہِ تیار گٔے، یِم کِتھۍ شوٗبدار تہٕ سُپیشَل تہٕ مَزٕدار بَنے۔ چوٗنٛکہِ مَژھ ٲس کالٕچ تہٕ مےٚ اوس نہٕ باسان رِستہٕ بَنَن یِتھۍ پٔرفیکٹ۔ اللہ تعالیٰ ہَس کُن چھُ لاکھ لاکھ شُکُر، یُس میٛانہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ کامہِ شوٗب چھُ بَخچان۔ یِم رِستہٕ چھِ وازوان رِستَن ہِنٛدۍ پٲٹھۍ بالکل سافٹ بَنیمٕتۍ۔ ییٚتٮ۪ن چھُ وٕنکٮ۪ن تیوٗتاہ خوشبوٗ وازوانٕکۍ پٲٹھۍ۔ مےٚ باسان وازوانَس منٛز چھُنہٕ آز یُتھ خوشبوٗ یِوان۔ ییٚلہِ برٛونٛہہ اوس نہ وازوانَس یِوان واریاہ خوشبوٗ، ییٚلہِ وازوان اوس کُنہِ جایہِ آسان، پَتہٕ اوس محلَس تہِ آسان خوشبوٗ۔ پَتہٕ اوس باسان کہِ نا، وازوان چھُ کَتہِ تام چَلان۔ تِتھَے کٔنۍ چھُ وٕنکٮ۪ن سٲنِس کِچنَس منٛز ییٖژاہ خوشبوٗ۔ تُہۍ وٕچھتو رِستہٕ کوٗتاہ سافٹ چھِ بَنیومُت۔ رِستَس منٛز چھِ خاص کَتھ یِہوٚے آسان زِ رِستہٕ گژھِ سافٹ بَنُن۔ چوٗنٛکہِ وٕنکٮ۪ن چھِ واریاہ کٲم آسان عیٖد پٮ۪ٹھ تہٕ مےٚ اوس کوٚرمُت اِرادٕ زِ بہٕ بَناوٕ نہٕ ویٖڈیو کینٛہہ۔ پَتہٕ دوٚپ مےٚ، نہ، واریاہ ماجہِ بیٚنہِ کورِ چھِ تِمہٕ، یِمَن نہٕ یِم چیٖز چھِ تَگان بَناوٕنۍ، تِم چھِ پَتہٕ مےٚ واریاہ شابٲشی دِوان تہٕ تِمَن چھِ مےٚ سۭتۍ واریاہ محبت۔ چلو، تِمَن سۭتۍ کَرو ریسپی شیئر، نَتہٕ کَرٕ ہا بہٕ ماز دَگُن سٹارٹ پٮ۪ٹھ تۄہہِ سۭتۍ شیئر، چوٗنٛکہِ مےٚ اوس نٮ۪صفہٕ دوٚگمُت ماز تہٕ تَمہِ پَتہٕ کٔر مےٚ ویٖڈیو شوٗٹ۔ وۄنۍ چھِ مےٚ یِہوٚے اُمید زِ یِتھ کٔنۍ مےٚ بوٚر تۄہہِ لول، تُہۍ تہِ بٔرِو مےٚ یِتھَے کٔنٮ۪تھ لول۔ یہِ ویٖڈیو کٔرِو تُہۍ لایِک، بیٚیہِ کٔرِو پنٛنٮ۪ن باقٕے سٲتھیَن سۭتۍ تہِ شیئر۔ جان جان کوٚمٮ۪نٛٹ لیکھِتھ بٔرِو ذایقاز کشمیٖری کِچنَس تِتھَے کٔنۍ لول، یِتھ کٔنۍ بہٕ تۄہہِ لول چھَس بَران۔ بِہِو اللہ تعالیٰ ہَس حوال، اِنشاء اللہ الرحمٰن یِمو نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز تُہٕنٛدِ باپَتھ بیٚیہِ کانٛہہ نٔو ڈٲلِتھ۔ توٚتام تُہۍ تہٕ أسۍ اللہ تعالیٰ ہَس حوال۔ اللہ نِگہبان۔